नींद लग जतौ। हम देखत लिखाई, लिखाई। आ जतई ओहिसे ओ एथी भेला से। आ ओ हम ठाड़ा होके लिख, न बैठल जाइत तो। उठता। ई डंटा ले ना होई, और कितना औंघी तो सब भी हम निकाल देंगे। घूमल, इधर कनी औंघी लगल है। हमर बाते ना समझ में आवल कि हमरा के का कहई त का ना कहई त। लिख। सीधा बैठे ला, पहिले उठ, हम दू तीन लात धमन में पर तू। अभी तो एक ही गोर से ना बैठल जाई तो, बिहान ओहू से ना बैठल जाई। 12 गो डांटल है। नाहियो दुखे कर तो टाटा हो गइल बा। दुखे कर कथी पति है? तो रोज कहले कि दुखे बाटे। एक दिन के बात रहल है तब न कहले कि हाँ, दुख ना होई ओकरा। अब तो रोज रोज के एथी हो गइल बाटे। पढ़ाई था। जी, कमेंट कीजिए आप लोग, हमारे लाइव में आप लोगों का स्वागत है, वेलकम है। एकरा औंघी ना लगई थे, एकरा पड़ता। जी, मैं बिहार से हूँ, आप कहाँ से हैं? हम बिहार के मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट से हैं। आप कहाँ से हैं? प्लीज कमेंट कीजिए। हे, का? डंटा लेवे ला कहलो, लेके आओ। भेज रहा करेगी। ये नहीं। है लइका, उतर नीचे, खाना खो। नंदू शाइनी, हमारे लाइव में आपका स्वागत है। हाय, कैसे हो? हाय, वेलकम है आप लोगों का हमारे लाइव में। प्लीज कमेंट कीजिए, कैसे हो, कहाँ कहाँ से हमारे लाइव को देख रहे हैं आप लोग? कैसे हो, कहाँ से हो? जी विद्यानंद राम जी, मैं ठीक हूँ और बिहार के मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट से हैं। प्लीज कमेंट कीजिए, कैसे हो आप और कहाँ से हो? का? कथी के नींद है? आय? का? लिखी जल्दी, लिख के आओ जल्दी। एक दिन के तोहर, दिन में पढ़े ला कहबू तो ओ घर में, ओ घर में मोबाइल, बाकी लिख अभी, मार देंगे, जोर से फोड़ उड़ दे। जी, लाइक डन कर दीजिएगा आप लोग, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। जल्दी। हम फिर जोर से लगतो तो। तो हम ना छोड़म। दिन में पढ़े ला तो कमाई, कमाई, तोरा टाइमे ना रहल, इतना ना काम रहल तोरा से। तो लिख अभी, जल्दी से लिख के बता दे, सुत रही। सुनलहु? हेलो, सुनाइल? जल्दी। उधर के खा ले जो, उधर कॉपी, इधर। जा दे कॉपी। कॉपी नहीं हाल कर। लिखी जाबे। रख दे पलवी, उतर खाना खो जाकर। ए, सुनलहु? नीचे जो। नहीं खाना। हाँ, ये लंगवा। दही है या रोटी ले आओ घर से। आंटी, ये खीर रोटी खावे? धर। दही लेके खा। उतर जी। नीचे ही रख दो। नीचे धर, नीचे। नीचे ही रख दो। हाँ, तो उतर ना था। मुँहवा तइका बंद कके, ओने बोरा हो, घींच ले, बैठ के खा ले ओने। इतना तो तोहर दासा हो खलो, तभियो तो तोहर इहे चाल रहे वाला है। सुधरे वाला थोड़े। से हम कहे जाइए तो। सिंगर गणेश राणा ऑफिशियल, हाय, कैसे हो? कैसे हो आप? हमारे लाइव में आपका स्वागत है, वेलकम है। कैसे हो भाभी जी? हाँ, ठीक हैं हम, अपना बताइए। जी, आप कैसे हो? प्लीज कमेंट कीजिए। हमारे लाइव में आपका स्वागत है, वेलकम है। ठीक हूँ मैं, थैंक यू। क्या हो रहा है अभी? दूध खाता है। चीनी रख ले बा। चीनी हम ओने रख ले, कहाँ से देबे? चाय भी बनैली है लेकिन। अबे पिलाइए तो देखे से ना। कितना डालो, इस रख दिए। जो ना, दूरा पर पूछी होती तो ले। ये बड़की मेथी के चीनी होती दे। हाँ, ये उठा। हाँ, दूरा पर। जो ना, मम्मी होती। आजे के है, एथी टुटा गेल। जो ना पड़ गई। ये बोल गई, मैं देख, चीनी दे रही तब भाई के खाए ला। कहतौ कि ना है त बोलू, देखले बाड़े, तहाँ पे नाम बताइए, अपने दे दे, जो। जा तू खा लिया भाई, वो खा ले तू। खाना पीना हो चुका है आपका? खाना पीना हुआ? जो ना, ये तो पढ़िए। हाँ, जो जल्दी हो। क्या खाए हैं? जो ना, पूछ के आओ ना, सारा गीत गाले वाली से ही लंगवा। जल्दी आइहे, ना तो जाके सुत रही तू नहिये। तोहर चाल है उहे। और बताइए, घर परिवार में सब कोई ठीक है? हाँ रे, उ रहनो जेतै, मना होतै। सब्जी सब चोर। हाँ, वो करतै त देतै हल ऐसे ही। ना, दिन में रह खतियै त बड़ा ले होती दुकान में से। कि जाएबे, ले अयबे नानी? खाना ले भाई के जोड़े। रखे बे चीज। तोरा के देल रही है, उतने में का करें? खा ये गेली। पड़ी जे खा गई। 12 पड़ी, दिए नाम खा का ले। लो हुआ? अपने छुदरी पड़ गई। जी, कमेंट कीजिए आप लोग, हमारे लाइव में आप लोगों का स्वागत है, वेलकम है। नीचे खाना पे। जो, खा ले पहले धक्का। ये खाना ले भाई, छोड़ देलू, रोटी एथी हो जतो, खराब हो जतो। जो है ना, ये टोन तवा दे, उतर जल्दी, उठ के जो, खो जल्दी। उनके टाटा हो गइल बा एक दिन के रह के, जल्दी उतर जल्दी, नहीं तो एक दू तीन डंटा लगा दे। कहिए ना कहता कि खाना खा के सुत। खो जल्दी खो, दही रोटी है। और खा ले और रख दे, बिहने सबेरे ले आइहे चीनी, तो दुनु भाई बहन खा के आज चल जाइहे स्कूल। सुनलहु, खा ले और रख दे। सब झमकल उठाए नहीं डंटा, तो देबो, फूट जाइए अभी। अब कहीं खा ले तो बोल, कहीं खिया देनी हम तब। जबरदस्ती है ना, फिर ना करिए ना तो जा। चल खो जे मन करतौ से। अब कहाँ जाई बड़े? आय? हाँ, कैसे रोटी? एगो कचरवा में के खा ले और एगो में रख दे, बिहने चीनी ले आइहे खरीद के दुकान में से, देबो पैसा तो एथी करिहे, खा लिहे से दोनों भाई बहन खा के। अच्छा जी, स्कूल। बउआ के ले ना, ना दूर रखे। पैसा हटाओ। चल सुत रह, सुत रह भनुआ ले के। चल ले आंदे। कहाँ तक पहाड़ा लिखले बड़े? पढ़ा बोलना के सही है। एको गो ना? गिनती लिखले बड़े। उल्टा गिनती सीधा लिख। तो गिनती तो तोरा के ना पढ़े लगी। लिखी लखल। तो चप्पल कहाँ धइले? चप्पल? हेलो। चल, किताब लेके बैठ पढ़े। किताब ले। लइका का कुछो न सुनाई ताटे आजकल, साफा न सुनाई ता, दिन होको चाहे रात। न सुनाई ता, मानो सुनाई। आपको दिखाई दे रहा है। सूत्र भी खत्म हो गया। बाबू। कौन? धर न, कह देबू के किताब पढ़। ले आओ, कमल हिंदी पढ़ा दियो। कमल हिंदी। तोरो न सुनालू न। ठीक हो, न सुनालू। सबके सब तो ठेला ही हो गया, कहाँ से सुना? पीछे कर आइयो। सब सुनिए, अचानक से आगे चल दी से, ऊंचे होने से गिर से, ना पूछो कि अचल अधर से, पीछे भी सी, ऐसे कम मान। कौन से कम में कस कर, तब मैं गौर से खाली बचो। उघार देलियै रे बाबू, ऊपर से फाट गेलै। फाट गेलै। अरे, खोले के रहल। खुलतै ना तो कैसे होतै? बिना खोलले ही होही वाला ना है। हम करेंगे तो करेंगे। खोलले ही होही वाला ना। मने ब्लाउज के पैसे देते हैं। देता ही ना देता। अच्छा, ये कौन जा रहा है? ब्लाउज के पीस दे रहा है। मोनी मन भेजले है, भेजल के लाज बचबै ना, तो अभी ले, कहियो, अभी अथी कर दे रहे हैं। भैया, चलो सुनाओ ना। वही तो है, वही टाइम पे लेके। अम्मी, और सुनियो अक्षर है। क, ह, ख, छ, ट, ख, सब में मेही मेनू सिलाई मार देले है। ठ, सब ल, खोले में य, तोरा दिन चल, थ, ग, ल, सब ल दू गो तीन गो सिलाई लगा देले है। ग, ल, ड। देखना। न, ज, ड, व, खड़ा पूरा फूक धर देले है। भ, छ, अंग। ड, पर उ ऐसा ही सियल है साचो, अर्थी उ कहै रहे। ट, ज, बोल दीदी रे, बोलू। हमरो बोलू दुगो ले आयल हथिन, त हम बनावे ला सोचैली, बाकी न मन, टाइम न मिलल है, से न बनैली। ढ, त, ल, छ। से मन करतै त बनाबै, न त कोनो के दे देबै। बहुत बोलू हुक लगा दे। हम सुन। गे पढ़ न, कथी सुनबही? बाप रे, खा सुनही का फेर में, देखावही का फेर में रहत, ई ना से पढ़ी ओकरा के निमन से। कथी सुनावे के हौ, बोल ना तू। तू पढ़ ना, हमरा सुनाई तके। अ से अनार, अजनाल। आ से आम होखल, अ से आम ना होखल। अ से अनार, आ से आम। अ से अनार, आ से आम। अ से अनार, आ से आम, इ से इमली, ई से ईख, उ से उल्लू, ऊ से ऊन, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत, अ से की, ई से लीची, क से कम्बल, ख से खरगोश। ग से गरम, ग से गुलगुल, खा लिया के 4, 5, 7, 10, 15, 18, 10, डमरू। जी, कमेंट कीजिए आप लोग, हमारे लाइव में आप लोगों का स्वागत है, वेलकम है। कैसे हो, कहाँ से हो, प्लीज कमेंट कीजिए। हमारे लाइव में आप लोगों का स्वागत है, वेलकम है। तो पुरनका मोबाइल है। हाँ। छ, छा, छि, छी, छु, छू, छे, छै, छो, छ, ज, जा, जि, जी, जू, ज, जो, ज, जं, जः। ज, जा, जि, जी, जू, जे, ज, जो, ज, जं, जः। ट, टा, टि, टी, टु, टू, ट, ट, टो, टौ, टं, टः। ठ, ठा, ठि, ठी, ठु, ठू, ठे, ठे, ठे। तू कथी पढ़ाई बड़े? ठे, ठे, ठे। ड, डा, डि, डी, डि, डी, डु, डू, डे, डै, डो, डं, डः। डू, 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 डू। ड। ट, टा, टि, टी, टि, टी। ने गिरलाई त टूटा। टो, डं, डः। ट, टा, टी, गे गिरलाई नु। टा, टि, टी, टी, टू, टै, टो, टौ, टा। ड, डा, डि, डी, डी, डू, डै, डो, डौ, डं, डः। ढ, ढा, ढी। मम्मी, और भी लगे थे। सुई लग गई। अरे, हम 6 से छुटबो। अब हम स्कूल से कहीं जाइए, छूट ना, देखिए, छूट ना पाओ। देखो ना बउआ के पेट। अरे, कथी से गिरे? हमारे सुता दे, घुमा के दे। ना उठे छी। हाँ। तो तू एने सुतला ही? तोपला ही है खाना? गोड़वो कम से कम ओने कर। सब धर धर। हेलो, कैसे हो? हमारे लाइव में आपका स्वागत है। रीना कॉमेडी 09, हमारे लाइव में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप? कैसे हो? प्लीज कमेंट कीजिए। हमारे लाइव में आपका स्वागत है। थैंक यू लाइक करने के लिए। और बताइए। जी, कमेंट कीजिए आप लोग भी हमारे लाइव। हे खुशबू, खुशबू, खुशबू। हे बनुआ। बुझाई का जिंदगी भर नोए देवानी रहल। कथी? सब कोई खा ले। हाँ। पापा धान बोल रहे। का बोले? दूसरा से नहीं। न, का लगे छै? सवेरे ना खैतै, तो दोपहर ना खैतै। दूसरा बोल। मोबाइल नहीं है। है ना? कहो खाए ला, नहीं ना खाए। बाप रे, हम ना जाने दीदी।